Nzema Kɔtɔkɔ, ebie mɔ, mediema alɔvolɛma, ɛnɛ mɔɔ yeka ye mɔɔ ɔle pɛ nu se. Na kɛmɔ bɛdabɛ mumua ne bɛ nye dua ye la, kɛkala snow ne lɛtɔ, ɛyɛyɛlɛ wɔ nuhua kpalɛ. Ɛnɛ Molɛ noko menli ɛlɛkɔ gyima. Menli lɛdu ɛyɛyɛlɛ ɛkɛ nu, ɛyɛyɛlɛ ne yɛ kɛ asɛɛ bɛva wɔ bɛvea deep freezer bie anu, ɔnla aze. Ɛbɛlabɔlɛ yɛ se wɔ ɛleka biala, yɛwulɛ, snow ne lɛtɔ, ɛyɛyɛlɛ, ɛnga noko kɛ ɛnɛ Molɛ bie fɛɛ mɔɔ yɛfa yɛkɔ gyima. Ɔyɛ na saa yɛwɔ Ghana na saa yɛ awie bie bɔ mɔdenle dedee, ɛvɛlɛ kpole ɛkɛ, ɛyɛlɛ kpole ɛkɛ, ɔdua nu ɛdɛ na ɔfa sika bie ɔfa brɛ yɛ a, mediema alɔvolɛma, bɛmaa yɛ nye azo kpalɛ, bɛmaa yɛ kunlu dwo nwo. Sɔka kɛ sua bie a yɛva yɛzi a, bɛmaa yɛva yɛzi. Ɔmaa yɛ mɔɔ bie a ahenle ne bayɛ adwula, ɛnee bie a kɛ sua ne a, yeyɛ tendire. Azɛlɛ ɔdɔle a, yeyɛ tendire, ɛbɛlabɔlɛ ne ɛnla aze. Yɛwɔ Ghana la, ezule nyinyikyi ala, yɛse yɛnrɛhɔ gyima, ɛnee yɛde sua nu. Ɛke, wɔangɔ a, bɛnrɛdua wɔ kakɛ, yemɔti saa ezule dɔle o, snow dɔle o, ɔwɔ kɛ ɛdua nuhua ɛkɔ, gyisɛ bɛdabɛ mɔɔ bie a bɛhɔ sukuu bɛdwu moa, anzɛɛ bɛnyia, Nyamenle ɛyɛ bɛ moalɛ, bɛhɔ sukuu ekyi bɛnyia gyima mgbalɛ mɔɔ bie a bɛyɛ federal jobs nee ɛkɛ mɔ la, yemɔ mɔɔ, bie a ɔka na snow baza ɛha na bɛangɔ a, bɛbahola bɛadua bɛ kakɛ. Na menli dodo dɔɔnwo ne ala mɔɔ yɛvi Africa yɛba la, yɛba struggle bɛkyi, ɛbɛlabɔlɛ ne ɔnle easy. Yemɔti mediema alɔvolɛma, saa awie fa ezukoa brɛ wɔ a, me kunlu ɛndwo, sua bie wɔ kɛ wɔdi bie, bɛkyi ba, normally debie ekyi a. Ɛnee ɔtendɛ mɔɔ yɛ kunlu dwo, yɛhɔ dedee la, yeka yɛhɔ rɛmia. Yɛhɔ dedee, anya, anya bɔ ɛfe bɔbɔ a, yemɔ debie ekyi. Yemɔti mediema alɔvolɛma, kɛ mɔɔ melɛka la, ɛnɛ Molɛ, memmaa ɔngyɛ. Na saa mekɔ a mebɔ, meahɔ bus stop ne ɛhane, ɛbanwu kɛ menli gyigyi ɛkɛ mɔɔ kɛkala bɛlɛkendɛ bus, bɛndrive o, bɛlɛkendɛ bus mɔɔ bara na yeava bɛ yeahɔ gyima. Kɛkala menli bie ɛhɔ dendɛ ne ɛhane, kɛ bɛhendɛ bus dedee bus bɔbɔ a na. Emomu ɛbanwu kɛ kɛkala, adenle mɔɔ bɛgyi zolɛ bɔbɔ la, ɛnɛ snow ne mɔɔ lɛtɔ la ati bus ɛmba ɛkɛ. Yemɔti ɔdi kɛ eza bɛ cross adenle ne bɛtia bɛkɔgyinla ɛleka fofolɛ. Abulokyi ɛbɛlabɔlɛ ɔnla aze, kɛmɔ ɛnɛ ewiade ɛbɛlabɔlɛ ne ɛyɛ se wɔ ɛleka biala la. Yemɔti melɛsɛlɛ mediema Nzema, mediema Ghanama. Ɛnea ɛbɛlabɔlɛ ne ɔnla aze, ɛwie ezi gua, saa yɛ debie maa me a, mekɔ kyɛlɛ me a, yɛ kunlu ɔhyɛn, na yɛnlea zo boɛ, na ɔyɛ alɔbɔlɛ, ɔyɛ alɔbɔlɛ. Sua bie wɔ ɛkɛ bie a ɛgɛ bɛtɔ kɛ nyia ngɛlata, ngolongolo sua ne, yezi kɔ ekyi na ɔbahanle kɛ bɛda azɛlɛ bɛmaa me a, ɛnee azɛlɛ ne a bɛyɛ ye basaa, sua ne a bɛyɛ ye basaa. Saa bie ɔhanle kɛ ɔsi double flat a, ɔbara la, bie a chamber and hall, ɛnee bɛzi ye ɛkɛ. Yemɔti mediema alɔvolɛma, pɛ nu se. Yemɔti amanzɛkye bɛ me kɛ update ekyi mɔɔ mefa mearɛ bɛ wɔ US, ɛbɔ ekyi la yemɔ. Yemɔti meka kpalɛ nu, bie a mɔɔ bahɔ zolɛ la, meba update bɛ, saa bɛdabɛ mɔɔ bɛsika dehelɛ mɔ, bie a mefa mebrɛ bɛ live coverage.